«Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: вашкала тыпыртон яке туала эктон, кудӥз устогес? «Шунды» огазеяськон куара гурылэсь выль сезонзэ мытэ. Проектлэн ӝужась кизилиез Света Зайцева. Нош собере вуылом «Тысь» фестивале. Ми кутскиськом. «Огыр-бугыр». Ӟечбуресь, эшъёс! Эфирын «Огыр-бугыр» передача. Таяз адӟытонамы ворекъясь но али ӝуатскись кизилиос, эктӥсьёс, кырӟасьёс, дизайнеръёс но трос мукет адямиос, кудъёсыз висё асьсэлэн уженызы, кудъёсыз асьсэлэсь тунсыкъяськонзэс номырин уз воштэ. Озьыен, кутскиськом. Нырысетӥ адӟытонмы — баттл. Одӥг ласянь веськрес, кильтро Анастасия Булдакова. Нылаш туала эктонъёсын зэмос кизили. Мукет ласянь Александр Тимошкин, пиосмурт удмурт эктонъёсты быдэстэ. Кинлы мар, нош задор крезьгур чузъяське ке, пыдъёс асьсэос эктыны чорто. Таӵе мылкыдэн соглаш луозы вань эктӥсьёс, пӧлазы калык сямъёсъя тыпыртӥсьёс но, туала гуръёсъя эктӥсьёс но. Тодматомы туннэ соосыныз но, таосыныз но. Александр Тимошкин — калык эктонъёсты быдэсъясь, «Айкай» театрысь артист, Алнаш ёросысь, дышетскем ӧнерезъя хореограф, улэ Ижкарын. Анастасия Булдакова — туала эктонъёсты быдэстӥсь, Удмурт кун университетысь студентка, Юкаменск ёросысь, социолог, улэ Ижкарын. Саша колледжез йылпумъямез бере, ар талэсь азьло вуиз «Айкай» театре. Кышкыт вал, шуэ, пель сьӧраз кылӥськылӥзы «Айкае» шедьыны туж секыт шуыса, быръё тужгес устооссэ гинэ. Пырисько но, ачим тулкымъяськисько ни, сюлэм йыгаське, сапегъёсме ваньзэ вай, кылъёсме но тур вунэтӥсько кадь, ятӥсько ни, а прослушиваниез но кутскай. Саша дышетскемезъя хореограф, но али сцена вылын пумен эктоно но, кырӟано но луэ. Быгатэ, шуо ӵош ужась эшъёсыз. Ми учкиськом, талантэз вань ке адямилэн, кыӵе ке но потенциалэз, шуом, азинлыкез. Мон сое адӟисько и тыршиськом сыӵегес басьтыны. Конечно, лыкто тросэз, вообще кырӟаны быгатӥсьтэмез но лыктэ. Сэре шуо: а ми малпаськом вал, тӥляд татын капчигес луоз шуыса. Кудӥз кошке испытательный срок ортчыса, шуом, уггес тупа милемлы, шуом. Нош Настя Булдакова эктон удысын уж утчаны уг малпа. Нылаш та нуналъёсы студент вакытэзлы ӟеч шуиз, табере со социолог. Дышетскем ӧрызъя уж утчалоз. Эктоз нош ваньмон дыръяз. Уго эктон нылаш понна хобби чотын гинэ. Мынам лулы шутэтске, ку мон эктӥсько. Мон быгатӥсько гуртын но эктыны, мон быгатӥсько кухняын но гуртын. Вот гуртэ лыктыса отчы, деревняе, отын радио включитӥсько но эктӥсько анайлы, песянайлы, соос туж шумпото. Эктэ Настя пичи дырысеныз. Нылпи садын калык эктонъёс вал, школаын брейк-данс, университетын тверк, стрит-дэнс но эшшо трос мукет ӧръёс. Брейк-данс со вал туж секыт, если честно, вот. Но соин ик мон отысь кошки. Но вот мыным туж яра дэнсхолл. Со сыӵе женственной эктон, вот, соин ик со мыным туж яра. Мынам вал опыт, «Мисс Эктоника 2017» вал, мартэ. Вот, мон пуктӥ нылашъёслы эктон. Собере мыным веразы нылашъёс но, пияшъёс но: «Туж чебер тон эктӥд, туж чебер танец тон пуктӥд», — шуыса. Вот, мыным туж приятно вал. Кинъёс устогес: калык гуръёсъя тыпыртӥсьёс яке туала эктонъёсъя позыръяськисьёс? Меӵак валэктонды вань ке, туж умой. Нош ми соосызлы но, таосызлы но синмаськиськом. Котькуд эктон ӧрын уго астэ ӟеч возьматон понна туж трос тыршоно. Весь ужан кулэ, весь астэ возьыны кулэ, мугорыд мед луоз, ваньмыз, пыдъёсыд, вань кужымед бордад мед луоз. Нош одӥг-кык толэзь вис кариськод ке, пыдъёс секытэн мыно ни. Соин ик юнме уг шу: эктон — со улон, валэктэ ено Саша Тимошкин. Нош Настя итэ на аслэсьтыз малпанзэ. Эктон, пе, веськрес луыны юрттэ. Нош эшшо пусъе: эктӥсь нылашъёслы пияшъёс но ӵемгес синмасько. Кин кинэ быръе ни асьтэос, нош мыным соиз но эктон ӧр, таиз но туж кельшымон потӥз. Та егитъёс сямен ик эктыны-тыпыртыны дышетсконо вылэм, но мыным туж пӧсяса но туж тыршыса, кема дыр ӵоже дышетсконо луоз. Нош Света Зайцева усто тыпыртэменыз ушъяськыны быгатоз. Нылаш эктӥсь сяна, кырӟась на, «Шунды» огазеяськонлэн ёзчиез, гитараен шудӥсь. Та шор чияпай сярысь трос кылъёс вераны луоз. Ваньмыз сярысь пыр-почгес таяз адӟытонамы. Термометр, нивелир, барометр, теодолит, рейка. Та толэзьлы соос вуоно картографъёслэн матысь эшъёссы. Ӵукнаысен пӧзе уж Гогольлэн бульвараз. Студентъёс солэсь топографической планзэ лэсьтыны тыршо. Одӥгез теодолитэн мертаське, кыкетӥез рейкаез возьыса солы юрттӥське, куинетӥез сэреглэсь градуссэ лыдъя. Светлана Зайцева, 19 арес, Пичи Пурга ёросысь Орлой гуртысь, кырӟась, эктӥсь но вуоно картограф. Татын туж классный дышетӥсьёс, соос котьку тыныд дась юрттыны, кыӵе ке шуг-секытъёсы тынад вань ке дышетскон, соос котьку тон азе мынозы, котьку кизэ сётозы тыныд. Нош дышетскон нунал бере Света Чебеляй калык эктон студие дыртэ. Сцена вылэ кыстӥськонэз анай йӧлын пыӵамын шуыны луоз. Нылаш творческой семьяын будэмын. Эктон пыр вашкалаен герӟаське, удмурт калыклэсь сямзэ, улонзэ мургес шӧдыны тырше. Тон тодӥськод ведь со, например, эктонлы кӧня арес и, кызьы шуод, тон можешь со эктон пыр шӧдыны, мар азьло вал. Может, со кыӵе ке но вашкала, вашкала, вашкала вакытэ кыӵе ке но ныл ик эктӥз со, и тон тоже сое ик эктӥськод, со ведь история, кызьы шуод. Льӧль малпантэк адямиез бурдтэм тылобурдоен ӵошато. 13 аресаз Света лобаны дышетскиз, азяз бадӟым ужпум пуктӥз. Нуналысь нуналэ со борды кыстӥське. Тубат кузя вылӥе но вылӥе тубе, малпанъёссэ быдэстэ. Туж потэ вал гитараен шудэме котьку, малы ке шуоно, мон синмаськисько вал Тейлор Свифт кырӟасьлы. Со мынам вал кумире. И солы, со ачиз кырӟанъёс малпа, и ачиз кырӟа гитараен шудыса. И мон, вот мон со кадь ик луо, мон дышетско гитараен шудыны и кырӟаны кутско. Мон туж шумпотӥсько, тани адямилы кельше ке мынам кырӟанъёсы. Ведь со лэсьтӥськод, тон же аслыд гинэ уд турттӥськы, со адямиослы но мед кельшоз кадь. И ку адями вера: вот, сыӵе классно, Света, вообще классно, шуо, и весь эшшо мылкыд ӝутске кадь дальше, дальше кырӟанъёс гожъяны. Сцена вылэ потон азьын уд ке тулкымъяськиськы, со тынад ӧред ӧвӧл, шуо. Нылашлэсь кышканзэ ассэ эскерон мылкыдыз ворме ик. Аслэсьтыз сюлмысь потӥсь малпанъёссэ, куректонъёссэ тырше кылзӥсьлы крезьгур пыр шараяны. Кырӟанэз просто гожтыны уг луы. Кыӵе ке учыр луыны кулэ, яке вот эмоциос кулэ луыны. Просто тани малпасько, сейчас мон гожто кыӵе ке но шулдыр кырӟан. Но озьы гинэ уг луы, пуксиськод и просто йыре уг пыры. Луыны кулэ тынад эмоциосыд пушкад, яке кыӵе ке тани учыр ортче, и тон соин гожтыны быгатӥськод, тон туж шумпотэмын, яке тынад кыӵе ке учыр луиз, ну, кайгуэ сюрид кыӵе ке, и тон соин гожтод. Вот со кырӟанэз мынам именно луиз, что мон, ну, алама учыр вал. Котьку но паллясь мылкыдо нылашлэн куарагурлы гожтэм кырӟанэз шулдыр ик ӧвӧл. Сое со матысь адямиезлы, улонысь кошкем песятаезлы сӥзьыса быдэстэ. Омырлы пӧрми та луиз вератэк, шоканэ пытсаськиз, эн кошкы кыдёке. Кытысь шедьтом на мон чылкыт омырез, эн люкетэ. Шокчо берпумзэ, шокчо-а мон, шокчо-а тон, яркыт тылсизэ шундылэсь лыдӟо, шокчо-а мон. Татын яркыт тылсӥзэ шундылэсь лыдӟом. Нош программамес йылпумъялоз Ижкарын ортчем яркыт ужрад. «Тысь» нимо удмурт опен-эйр. Мае али кизид, со ик азьланяз пушъёз, верало ужрадэ пыриськисьёс. Ужрад кутскон азьын берпуметӥ репетициос, модельёс дефилезэс дасяло. «Тысь» фестивальын соос туала удмурт дэремъёсты возьматозы. Сцена вылын нош тодмо удмурт кырӟась Павел Александров, яке кушем нимызъя Шонер Паво. Кемалась ик ӧвӧл Паша Норвегиын ортчем пичи лыдъем калыкъёслэн Евровидениязы вормисьёс пӧлы шедиз. Удмурт егитъёслэн «Тысь» фестивалязы кырӟась ӧтем куно. Паша Бавлы палъёсысь, кияз домро. Вашкала аръёсы домро Бавлы но Кукмор удмуртъёс пӧлын туж вӧлмемын вылэм. Удмуртилэн шоркараз та аспӧртэм крезьгуро инструмент нырысьсэ чузъяське. Мынам предокъёсы куинь даур талэсь азьло кошкиллям Алнаш но Можга музъемъёсысь. И озьы ке но, куинь даурскын соос анай кылзэс вунэтӥллямтэ, асьсэлэн лулчеберетсэс вунэтӥллямтэ. Со чеберомем, луэм туж аспӧртэмлыко. И туннэ мон сое турттӥсько пиналъёсты, мӧйыосты но тодматыны со культураен, кыӵе со луэм и кыӵе со туала вакытэ азинтӥське. «Тысь» нош ик возьматӥз: шоркарамы аспӧртэм быгатӥсь удмуртъёс трос. Кылсярысь, калык кырӟанъёсты быдэстӥсь, «Дукес» группалэн ёзчиез Татьяна Тихонова вуэм куноосты черсыны дышетэ. «Тысь» фестивальын нырысьсэ кияз черс кутӥз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова но. Туж шуг, особенно дышемтэ вылысь, ки уг мын, и мынам весь мукет пала со кошке малы ке но. И сӥньысы векчи уг лу. Нош таиз удмурт дизайнлэн музеез. Мар татын вань, тодэ фестивалез радъясь Дарали Лели. Вань арбериосты аръёс ӵоже ачиз люкам. Оло кыӵе но дизайн, фотографиос но мар но. И татын кулэ луыны кутскыны. Быдэс удмурт культура, дыр, чемодан. Быдэсэз ӧвӧл, сураськыса гожтӥзы, дизайн сярысь гинэ вал со. Татын вот, кылсярысь, вуж афишаос, пӧртэм плакатъёс, 93-тӥ ар. Берпуметӥ аръёсы туж трос проектъёс лэсьтӥм, трос сыӵе малпанъёс улонэ пыӵамын ини. Туж тунсыко потэ, мон туж шумпотӥсько, али удмурт адями, удмурт егит адями Ижкарын со вообще мукет ымнырын со адске. Тани вакчияк мар вал «Тысь» фестивальын: туалаез но вашкалаез, шумпоттӥсез но мӧзмытӥсез, кырӟан но шудон, ушъян но пыкылон — сыӵеесь туала егитъёс. Нош мургес учконо ке, ужрадлэн валэктонэз ним пушказ. «Тысь» фестивальмы милям солы ик сӥземын. Мае али кизид, со обязательно берло потоз, и со тысед, мерттэм кидысэд тынад нокытчы но уз ышы. В общем, удмуртлыкын но сыӵе кулэ, сыӵе мотивен улыны. Али одно ик кизёно, котьку кизёно, азьланяз мед кылдозы выль адямиос, выль ужасьёс, удмуртлыкмес утисьёс. Мар бен, гужемлы яркыт кутскон сётэмын. Табере нуналлы быдэ кисьтӥсь зоръёсты шунды мед воштысал, соку егитъёслэн улонзы эшшо но яркытгес луоз. Таин милям ваньмыз. Ӟеч луэ!